ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ବଡ଼ ମାନକୁ ମୋର ନମସ୍କାର, ସାନ ମାନକୁ ମୋର ବହୁତ ସାରା ସ୍ନେହ, ଭଲ ପାଇବା। କୁନମୁନ ପୁରୋହିତ ଫ୍ୟାମିଲି ବ୍ଲଗରେ ଆପଣ ମାନକୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଏଟା ଆଉ ଗୁଟେ ବ୍ଲଗକେ ମୁଇଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲିନ। ସେଟା କେତେ ଦୂର ଏଡିଟିଂ ହବା, କାରଣ ମୁଇଁ କିଛି ନିହା କରେ, ଖାଲି ବ୍ଲଗ ବନାତେଲ ଯାଉଛେଁ, ବନାତେଲ ଯାଉଛେଁ। ଏଟା ଫେର୍ ଆମେ ବାହାରଲୁ ସ୍ୱାତି ସାଙ୍ଗେ। କାଲି ଟିକେ ପିଆଜ ଶାଗ ଆଣିଥିଲି, ସରିଗଲା, ଆଉ ଟିକେ ଆନମା। ଆଜି ପିଆଜ ଶାଗ ରାନ୍ଧମା। ବଡ଼ି ଦେଇକି ରାନ୍ଧମା ଆଜି। ମୁଇଁ ଦେଖାବି ଆପଣ ମାନକୁ କେନ୍ତା କାଣା ରାନ୍ଧମା ଯେ। ଆଉ ଆମେ ବାହାରି ଗଲୁନ। ସ୍ୱାତି, ସ୍ୱାତି ହାଏ। ଚାଲୁନ୍ ଯିମା। ହଁ, ଦେଖୁନ୍, ଧରବୁ କି ଫୋନ୍? ଧରିପାରବୁ? ସ୍ୱାତିକେ ଦେଲି ଫୋନ୍। ଖୁଚୁରା ନାଇଁ ଆଣିବା ଆଜି। ସବୁ ନାତି ଦାମ। ପିଆଜ ଶାଗ ନି ଦିଶବାର ହେ ଆଡ଼େ। ତା ପୁଦିନା ପତ୍ର ଟିକେ ନଉ। ତମର? ପୁଦିନା ପତ୍ର ନେବି। ମୋଟା ମୋଟା ଦିଅ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦିଅ। ଦେଖୁଛ, ଜାନି ଜାନି ଛୋଟ ଛୋଟଟା ଦଉଛି। ଓହୋ। ସିଆଡ଼େ କାଣା କରୁଛୁ? ହଁ, ରାସ୍ତା କରୁଛେ। ଅଲଗା ଅଲଗା ଜାଗା କରୁଛେ। ମତେ ଝାଲ ବାହାରି ଗଲା। ଆରେ, ବାଦଲ କରୁଛି। ବଜାର କରି ଯାଉଛୁ ଡେଲି। ଡେଲି 10 ଟଙ୍କା ଦେଇ। ଏବେ ଖୋଲିଗଲା ନା? ହୁଁ। ସଜ ବୁଝିଛେ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଏଟା ଆମେ ବଜାରରୁ ଆଇଲୁ ନ। ଗାଈ ଗୁଟେ ଥିଲା ନା, ଶଅଣ ଗାଈ ଥିଲା, ବହୁତ ଡରି ଡରିକି ଏଟା ଆନଲୁ, ଅଧା ସେ ଧରଲା, ଅଧା ମୁଇଁ ଧରଲି। ଏଟା ଆନିକିରି ଉପରେ ଆଇଲୁ, ସବୁ ପରିବାକେ ମେଲାମେଲି କରିକିରି ଏଟା କଟିଂ କରି ମୁଇଁ ବସଲି ନ। ଏଟା କାଟି କୁଟା ବସଲି, ସ୍ୱେଟରକେ ଖୋଲିଦେଲି, ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଥିଲା, ଲେକିନ୍ ଗୁଟେ ସେ ସକ୍ସ ଟାଇପ୍ର ପିନ୍ଧିଦେଲି, ଆଉ ହେଟା ବସଲି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଫୋନ୍ ଥି ମୁଇଁ କଥା ବି ହଉଥିଲି, ଆଉ ସାଥେ ସାଙ୍ଗେ ବି, ଆଉ ଫୋନ୍ ଥି ବି ସାଇଡ଼୍କେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କଲ୍ରେ କଥା ହଉଥିଲି, ଆଉ ଏଇଟା ପରିବା ମାନେ କାଟି ଦଉଥିଲି। ଆଉ କାଣା କଥା ହଉଥିଲି ମୁଇଁ ବି ନାଇଁ ଜାନି, କାଣା କାଣା କଥା ହଉଥିଲି ଏଟା। ଆଉ ତାରପରେ ସବୁକେ କାଟି କୁଟା ଦେମା ଆଜି। ହେଦିନ ବେଶୀ ବ୍ଲଗ ବନେଇ ନାଇଁ ପାରି, ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ବ୍ଲଗ ଟିକେ ବନେଇ ବି ନାଇଁ ପାରବାର୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି। ଆଉ ତାରପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ପଳେଇ ଆଇଲିନ, ସବୁ କୋବି, ଆଳୁ, ମୂଳା, କାଣା କାଣା ସବୁ କରବି ବୋଲିଥିଲା ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଖଟା ଖଟିର୍ ଲାଗି ସବୁ ରେଡ଼ି କରିଦେଲି। ତାପରେ ମୁଇଁ ଚାଲୁନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ରେସିପିଟେ ଦେଖଉଛେଁ। ଇ ରେସିପି ହେଲା ବନ୍ଧାକୋବି ଆଉ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିର ଛେଚଡ଼ା, ପ୍ରେସର୍ ଥି, କଢ଼େଇ ଥି ନୁହେଁ, ପ୍ରେସର୍ ଥି। ତେଲ ଦେଇଦେବେ କି ଘିଅ, ବଟର୍ ଯେନ୍ଟା ଖାଏସନ୍ ଦେଇଦେବେ। ଆଉ ହେଥିରେ ଶୁଖା ମିର୍ଚା, ତେଜପତର, ଜିରା ଟିକେ ଦେବେ ବୋଲେ ଦେବେ। ଆଉ ଭାଜି ହେଇଯିବା। ଏଇଟା ଘିଅ ଥି, ବଟର୍ ଥି କରାହଉଛି। ଏଇଟା ଫ୍ୟାଟ୍ ପ୍ରୋଟିନ୍ରେ ବି ଆପଣମାନେ ଖାଇପାରବେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ଆମର ଯେନ୍ ଡାଏଟ୍ ଫୁଡ଼୍ରେ ବି ଖାଇପାରବେ ଏଇଟା, ହେଥିର୍ ଲାଗି କରାହଉଛେ। ଆଉ ତାରପରେ ଏଇଟା ଭଲସେ ଦେଇଦେମା, ପିଆଜ ଟିକେ ସେଥିରେ ଦେଇଦେମା, ଭାଜିଦେମା ପିଆଜକେ ଭଲସେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ପିଆଜକେ ପହେଲା ଭଲସେ ଭାଜିଦେମା। ଆଉ ଇ ଭିତରେ ଦୁଇ ଦିନ ହେଲାନ ମୁଇଁ ଭଲସେ ଭିଡ଼ିଓ ବି ବନେଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍। ବନାମି ବନାମି ବୋଲୁଛେଁ, ଯେନ୍ ସର୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ବି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଛାଡ଼ବି। ଆଉ ତାପରେ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଆଜି ଯିବା, କେଭେ ଯିବା ଯେ ନାଇଁ ଜାନି। ଦେଖୁଛେଁ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ଯେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ପିଆଜ ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେବା ତକ୍ ଛାଡ଼ିଦେମା। ପିଆଜ ଲାଲ୍ ହଉ, ତାରପରେ ଇଏ କର୍ମା। ଦେଖୁନ୍, ପିଆଜ ଲାଲ୍ ହେଇ ଆଇଲାନ। ଆଉ ଏଥିରେ ଟିକେ ହାଲକା ହାଲକା ସବୁ ଜିନିଷ ଦେମା। ବନ୍ଧାକୋବି, ବାଇଗଣ କଟା ହେଇଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଆଳୁ, ମଟର ଖାଏସନ୍, ସେଟା ବି ଦେଇପାରବେ। ହେନ୍ତା ନାଇଁ କି ଖାଲି ଏଥିରେ ଆମେ ନାଇଁ ଖାଉଁ ହେଟା। ଆମର୍ ଏଥିରେ ଡାଏଟ୍ରେ ନାଇଁନ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଖାଏବାର୍। ଡିଟେଲ୍ ତ ବତେଇ ନାଇଁ ପାରେଁ, ଲେକିନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଯେନ୍ଟା ହେଲେ ମୁଇଁ ବତେଇ ଦଉଛେଁ। କାଁ ଯେ ମୁଇଁ ବତାବି, କେତେବେଲେ କାର୍ ଦିହି କାଣା ହେଇଯିବା, ଖରାପ୍ ହେଇଯିବା। ଇଟା ହେନ୍ତା ଡାଏଟ୍ ନୁହେଁ, ଇଟା ପ୍ରପରଲି କୋର୍ସ ନେଇକିନା କରି ଲାଗ୍ବା। ବିନା କୋର୍ସରେ ଇଟା କରବାଟା ଅସମ୍ଭବ ଏ। ଆଉ ବତାବାର୍ ସାଙ୍ଗେ କିଛି ନାଇଁ, ବହୁତ ପ୍ରକାର ଦିହି ଖରାପ ହେବା, ଅଲଗା ଗୋଟେ ଜିନିଷ୍କେ ଯିବେ, କେତେଲେ କେନ୍ଟା କାଣା ହେବା, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଟା ରସୁନ୍ ଅଦା ପେଷ୍ଟ, ମିର୍ଚା ସବୁ ବଟା ହେଇଥିଲା, ହେଟାକେ ଟିକେ ଦିଆହେଲା ସେଥିରେ। ଆଉ ରାଗ ନାଇଁ ଖାନ୍ ବଲେ ମିର୍ଚା ନାଇଁ ବାଟ୍ବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ରାଗ ଖାଏସନ୍ ଦେଇପାରବେ ସେଥିରେ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଲୁଣ ଲଗେଇଦେମା। ଆଉ ଲୁଣ ଲଗାଲା ପରେ ଫେର୍ ଟିକେ ଭାଜ୍ମା। ମସଲା ଟିକେ ଭାଜ୍ଲେ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବିନା ଭଜାଥି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ କଲର୍ ମିର୍ଚା ଟିକେ ବି ଦେଇଦେବେ ସେଥିରେ। ଆଉ ରାଗ୍ ମିର୍ଚା ତ ବଟା ହେଇଥିସି, ଆଉ ଗୁଣ୍ଡ ବି ଚାହିଁଲେ ଦେଇପାରବେ ଆପଣମାନେ, ନିଜର ଇଚ୍ଛା ଏ ସେଟା। ଆଉ ଭଲ୍ସେ ତାକେ ମିଶେଇଦେମା, ଆଉ ଭଲ୍ସେ ମିଶେଇଦେମା। ଆଉ ଏନ୍ତା କରି ଭଲ୍ସେ ହଲ୍ଦି ଯାହା ଦେବାର୍ କଥା ହେଥିରେ ଦେଇଦେମା ମସଲାଥି ଏକା। ଯେନ୍ତାକି ଭାଜ୍ସୁଁ, ଯେନ୍ତା କଷୁଁ ତ ହେନ୍ତା କଷମା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ବାଇଗନ୍ ବୁଗନା କାଟିକିରି ଥୁଆ ହେଇଛେ ସବୁ। ବାଇଗନ୍, ବନ୍ଧାକୋବି ସବୁ କାଟି ଦେଇଛେଁ, ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଏକା କାଟି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଟିକେ ମସଲା ଲାଗଲା ତ, ଆଉ ଟିକେ ମସଲାଟା ପିଆଜ, ମିର୍ଚା ପେଷ୍ଟ ଦେଇଦେଲି ସେଥିରେ। ଆଉ ସେଟାକେ ଭଲ୍ସେ ମିଶେଇଦେମା, ମିଶେଇଦେମା ଆଉ ଭାଜ୍ମା, ଟିକେ ଭାଜି ହେବା ଯେନ୍ତା। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଇଟା ଡାଏଟ୍ ବି ନାଇଁ କରବେ, ତେଲଥି ରାନ୍ଧିକିନା, ସୋରଷ ତେଲଥି ବି ରାନ୍ଧିକିରି ଖାଇପାରବେ। ଆଳୁ ମଟର ବି ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହିଁଲେ ଦେଇପାରବେ, ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁନ। ଇଟା ଆମେ ନାଇଁ ଦେବାର୍ ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ହେଟା ହେନ୍ତା ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ। ନହେଲେ ଇ ତରକାରୀ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ବି ଦେଖେଇଥିଲି। ଇଟା ଡାଇରେକ୍ଟ ପ୍ରେସର୍ଥି ମୁଇଁ କରୁଛେଁ, ହେନ୍ତା କରି କରବେ। ଯେନ୍ତାକି କହିଲି, ମୁଇଁ ବତେଇ ନାଇଁ ପାରେ, ଜଏନ୍ କଲେ ଲାଗ୍ବା, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ହେଇଗଲାନ। ମସଲା ହେଇଗଲାନ, ଚାଲୁନ୍ ବନ୍ଧାକୋବି ବାଇଗନ୍କେ ଦେଇଦେମା ସେଥିରେ। ମୁଇଁ ପୁରା ପତଲା ପତଲା କାଟିଛେଁ ବନ୍ଧାକୋବିକେ, ମତେ ଏନ୍ତା ପତଲା ପତଲା କାଟ୍ଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ବନ୍ଧାକୋବି ଦିଶୁଥିସି, ଲେକିନ୍ କମି ଯାଏସି ପୁରା ଏନ୍ତା କରି କରବେ ବଲେ। ଆଉ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ମୁଇଁ ଭାଜିକିରି ରଖିଦେଇଛେଁ, ସେଟାକେ ବି ମିଶାମା ପଛେକା। ପ୍ରେସର୍ ମାରିଦେବେ ନା, ସେଥିର୍ ସାଙ୍ଗେ ପୁରା ଲଟପଟ ହେଇକି ଥିସି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଏଥିରେ ଚାହିଁଲେ ବହୁତ କିଛି ବି ପରିବା ଦେଇପାରବେ, ମାଖନ୍ ଦେଇପାରବେ ଯେନ୍ତା, ଲେକିନ୍ ଆମେ ନାଇଁ ଦେଇ। ଖାଲି ବନ୍ଧାକୋବି ବାଇଗନ୍ ଦେମା ବଏଲା ସ୍ୱାତି, ବଲେ ଖାଲି ବନ୍ଧାକୋବି ବାଇଗନ୍ ମୁଇଁ କାଟି ଦେଇଥିଲି। ଆଲୁ ଉଲା ଯେନ୍ ମାନେ ଖାଏସନ୍, ସବୁ ଦେଇକିନା ବି କରିପାରବେ, ପ୍ରେସର୍ ମାରିପାରବେ। ଆଉ ଭଲ୍ସେ ତାକେ ଆମେ ମିଶେଇଦେମା ଏନ୍ତା କରି, ଦେଖୁନ୍। ତଲ୍ ଉପର୍ କରିକିରି କଢ଼େଇଥି ଭଲ୍ ହେସି, ପ୍ରେସର୍ ଟିକେ ହେସି, ଫେର୍ ବି ଚଲ୍ବା, ମିଶି ହେଇଯିବା। ଆଉ ଯେନ୍ତା ଆପଣଙ୍କ ସୁବିଧା ହେନ୍ତା କରବେ। ଆଉ ତାରପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି କରବେ, ମିଶେଇଦେବେ ଏନ୍ତା କରି ପୁରା। ଆଉ କାଣା କହୁଥିଲି? ହଁ, ଉପର୍ ତଲ୍ କରିକିରି। ଆଉ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି, ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଏ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ବି ଅଲଗା ରଖିଥିବେ ଭାଜିକିନା। ସେଟା ବି ନଡ଼ିଆ ତେଲ୍ ବି ଆମେ ୟୁଜ୍ କରସୁଁ ନା ଖାଇବାର୍ଥି, ନଡ଼ିଆ ତେଲ୍ରେ ଭଜା ହେସି। ଲୁଣ ଲାଗ୍ଲା କି ନାଇଁ ଦେଖିଦେବେ, ପାଣି କମିଗଲେ ଫେର୍ ବେଶୀ ଲୁଣିଆ ହେଇଯାଏସି। ଦେଖିକିନା ଲୁଣ ଲଗାବେ, ନହେଲେ ଦରକାର ପଡ଼ଲେ ପଛେକା ଲଗାବେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆଉ ଟିକେ ଲୁଣ ଲାଗ୍ଲା, ଲୁଣ ଦିଆହେଲା, ଏନ୍ତା କରି ଲୁଣ ଦେଇଦେବେ। ଆଉ ତାରପରେ ଆମର ଆଖିଟା ବହୁତ, ଆଉ ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ ଏଇଟା ଟିକେ ଗରମ ମସଲା ଟିକେ ଦେଇଦେବେ। ଗରମ ମସଲା ଦେଲା ପରେ ବି ଫେର୍ ମିଶେଇ ଦେବେ, ଏନ୍ତା କରି ଭଲ୍ସେ ମିଶେଇ ଦେବେ। ଆଉ ଉପର ତଲ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ମିଶେଇ ଦେବେ ଏଇଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି। ଆଉ ରେସିପି ମାନେ ମୁଇଁ ନାଇଁ କରିପାରବାର୍, କରବି ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଯେନ୍ଟା ବି କରା ହଉଛେ, ଯେନ୍ଟା ବି କରିଛେଁ, ଛାଡ଼ୁଛେଁ ବି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଏ। ଦେଖୁନ୍, ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ ଭଜା ହେଇଥିଲା, ହେଥିରେ ମୁଇଁ ମିଶେଇ ଦେଲି ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ିକେ। ଦେଖୁନ୍, ଅତି ଛୋଟ୍ଟା ନୁହେଁ କି ଅତି ବଡ଼ଟା ନୁହେଁ, ମିଡ଼ିୟମ୍ର ଟିକେ ଇଏ, ଲେକିନ୍ ବହୁତ ମିଠା ଲାଗୁଥିଲା। ବାଲୁକା ଗାଁର ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଏ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଥିଲା। ଏନ୍ତା କରି ମିଶେଇକିରି ପ୍ରେସର୍ ଲଗେଇଦେବେ, ଗୋଟେ ସିଟିରେ ହେଇଯିବା। ବୋଲେ ସେଟା କାଣା ହେବା କି ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ଦେଲେ ସେ ବନ୍ଧାକୋବି ଭିତରେ ପୁରା ମିଶି ଯାଏସି, ଆଉ ପ୍ରେସର୍ଥି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବୋଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା କରବେ। ଚାଲୁନ୍, ପ୍ରେସର୍ ଲଗେଇଦେମା। ଆଉ ହେଲା ପରେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ହେଟା ବି ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଦେଖୁନ୍, ହେଲା ପରେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଆପେ ଆପେ ପାଣି ବାହାରିଛେ, ମୁଇଁ ପାଣି ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରିଥି। ଏନ୍ତା କରି କରବେ ଆଉ ଖାଇବେ, ବହୁତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରବାଟା ଭୁଲବେ ନାଇଁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ରହୁଛେଁ, ବାଏ।